Azul fell-awen, ttmenniɣ labas i tellim. Ass-ayina ad d-hedreɣ ɣef yiwen le sujet. Bon, ur yi-iqas ara nekkina, mais voilà, yiwet deg Facebook tehder-d f lxalat, niɣ tiqcicin ur nettlusu ara tajellabt n Leqbayel. Voilà, après tehder-d akkenni kra n leḥwayeǧ, zeɛma am akken-nni, comment ça se fait, zeɛma taqbaylit ur tettlusu ara tajellabt n Leqbayel et tout et tout. Nekk ur yi-tqas ara parce que ɛelmeɣ d acu swiɣ. Juste bac ad s-d-iniɣ, lxalat ikelli, mačči tiqbayliyin ikel, lxalat n Leqbayel ikelli, mačči ikel-nsent nnument ttlusent tajellabt n Leqbayel, niɣ tajellabt, voilà, tajellabt n Leqbayel. Iwacu am d-iniɣ akka? Parce que nekkina deg zik, deg asmi lliɣ d tameẓyant, kkreɣ-d deg Bgayet, nẓer belli tiyak yellan deg tuddar, tiyak, mačči tiyak ikelli ttilin deg tuddar ttlusent tijlabin n Leqbayel, mais ccɣel la plupart n tuddar. Mi nekkni deg Bgayet, ccɣel ur nennum ara, ur ɣ-snumen ara ad nels tajellabt n Leqbayel. C'est pour ça, des fois, soit d tanami ur nennum ara, on pense pas, ur nettxemmim ara ad nels tajellabt n Leqbayel. Voilà, llant xilla leḥwayeǧ, ur tezmireḍ ara ad d-tas yiwet, am tini ur telsiḍ ara tajellabt n Leqbayel, ça veut dire ur tettḥibbiḍ ara taqbaylit-im, niɣ mačči d taqbaylit i telliḍ. Franchement, lɛeqliya-yina, voilà, lɛeqliya-yina, l'intolérance, kerheɣ-tt mliḥ, mliḥ. Ẓriɣ belli llan lɛibad, kra n Leqbayel, ils sont intolérants, zeɛma d acu intolérants, ur ttsamaḥen ara. Ur ẓerren ara lɛebd nnaṭen belli mačči kif kif am netta yella. Voilà, bɣan ad mmagen am les intégristes-nni yellan, voilà, ur d-qqareɣ ara ismawen-nsen. Kul ḥaǧa s lmizan-ines, neɣ kul ḥaǧa s leqder-is. Voilà, tilaq kul yiwen ad iqader wayeḍ-nni, kul yiwen telsa tajellabt n teqbaylit, ad tt-qadreɣ, ur telsa ara, telsa aserwal niɣ jupe mini, ad tt-qadreɣ, nettat akken i temmug. Bac ad ken-d-hedreɣ f tnamit n tqendurt n Leqbayel. Nekki asmi nella, nekki d tabǧawit n Bgayet, luleɣ deg Bgayet, centre-ville n Bgayet. N Bgayet, wiyak n centre, ur nennum ara, ur ɣ-snumen ara ad nettlusu tijellabin n Leqbayel. Llant kra nettlusu-tent deg tmeɣriwin, ma tili tmeɣra, mais pas toutes, mačči kelli i ttlusent deg tmeɣra. Waḥi tislatin, tislatin, yiwet mi ara tejwej, txeddem une robe kabyle, une robe berbère, tislit, daɣen-nni ma tṣedder zeg-s, txeddem-itt. Mi bacu ad tt-nennam, ad tt-nettlusu kul yum, niɣ yal ass, ur tt-nennum ara. Umbeɛd ma ilint akka les manifestations, niɣ timeɣriwin, ccɣel ad ifhem yiwen belli taqcict-inna izmer lḥal ur tennum ara tettlusu-tt. Voilà, tella ssebba. Ur s-qqareɣ ara ur telsiḍ ara taqendurt taqbaylit, mačči d taqbaylit i telliḍ, niɣ ur tettḥibbiḍ ara taqbaylit-im, niɣ, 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 niɣ. Voilà, c'est juste ad d-iniɣ annect-aya. Parce que des fois ikter, tkettar n lhedra f lḥaǧa-yak, mais mačči d taqbaylit, parce que ur theddreḍ ara akken ilaq taqbaylit. Même taqbaylit tkritikin, ha. Ixleḍ, taqbaylit-iw texleḍ, nekkina n Bgayet. Bgayet nexleḍ, texleḍ taɛrabt, texleḍ tarumit. Dayen, lukan seqran-aɣ-tt, lukan seqran-aɣ-tt, lukan neqra-tt, ha, lukan nketteb-itt, tilaq nessen ad nehder, mais ur nessin ara, parce que ur tt-neqqar ara, mačči d la faute-nneɣ, mačči tura d ṣṣeḥ, wiyak i bɣan, ma bɣan, yerna yuɛer lḥal bac ad iḥfeḍ yiwen ameqqran deg leɛmer, sin truḥ ad tḥefḍeḍ, niɣ ad tlemdeḍ amek ara tketbeḍ tamaziɣt, niɣ amek ara teqqreḍ tamaziɣt, yuɛer lḥal, ah. Daɣen-nni, lɛali ma yili yiwen d ameẓyan, ad iseqra yiwen, ad t-iseqra yiwen. Ma yemɣur, c'est très difficile, yuɛer lḥal. Juste bac ad d-iniɣ lḥaǧa-ya, a Leqbayel, soyez tolérants, fehmet lɛibad, qadret, qadret wihenna ma ur yexdim lḥaǧa-nni, mačči parce que ur yella ara am kečči, niɣ kečči axir-is, niɣ, voilà, qadremt. Kul yiwen amek i d-ilul, kul yiwen amek i d-ikka, kul yiwen amek i yennum. Voilà, llant xilla, xilla, xilla leḥwayeǧ. Voilà. Et juste ad kun-d-iniɣ tiqcicin am nekki n Bgayet, ad kun-d-iniɣ, heddrent s tutlayin nnaṭen. Nekkin aql-in xeddmeɣ l'effort, xeddmeɣ les vidéos s teqbaylit, même si ur tt-ssineɣ ara akkenni ilaq lḥal, ur tt-heddreɣ ara akkenni ilaq lḥal akken i tt-heddren, meɛna xeddmeɣ lǧehd-iw, xeddmeɣ ayen imi zemreɣ bac ad kun-d-ɛelleɣ les vidéos s teqbaylit, bac, voilà, ad yili uma kra kan akka, niɣ azuḥ kan akka n teqbaylit. Voilà, juste pour ça, deg lḥaǧa-ina tameẓyant, qadret lɛibad, kul yiwen amek i d-ilul, kul yiwen amek i yennum, kul yiwen ansi d-ikker, wa yekker deg idrar, wa yekker deg temdint, wa yekker deg, ur ẓriɣ ara, deg zdat n lebḥer, voilà, kul yiwen amek i d-ikker, qadret kul yiwen amek i yemmug. Inim-iyi-d kunwi, amek i tettxemmimem? Ma la tettxemmimem am nekki, niɣ tettxemmimem am nutni, niɣ axemmem nnaṭen. Voilà, nekkina axemmem-iw c'est la tolérance, d amsamaḥ, ttsamaḥeɣ, parce que llant xilla leḥwayeǧ i d-ittemgaren deg l'éducation, i d-ittemgaren amek i nettɛici, amek i nettwarebba, et cetera, et cetera. Voilà, ad kun-ǧǧeɣ dayi, ad kun-d-iniɣ ila vidéo nnaṭen. Et voilà, ad kun-d-fkeɣ ttiɛad i ubrid nnaṭen.